Ya, kaba ngi karu beros. Koi cheke ke hain. Au karib ha. Tsî sara tsîn amgu se an ǁnān nga ke ai gu nga ige kwa. Strat gu ai mas ko ǁnān gu nga asa ke mamet. Mai tsî ǁnān gu nga asa ke mamet ke gre. Ko tsî gre. Kanam tai. Tsî ge nî sîsen. Ngi chena o kariba. Paro i kari hui kan nga a kun kai kai kum. Tsî ǁnāba xa akan masi a si a nga. Tsî ǀhuru tsî nî sîsen. Kan guna kun sen au tsî. Nga um sa hukin wa khao. Drums ai ge mâ. Tîb ǁnāba drums in ǀhuru mâ se mâ. Nya ku kin abanam ga ki. Ob ge kin abanam ga mî kwa sa kari tsî. Ai tsân, ǀhuru tsân ti. Ob ge kwa sa kari mî ai. ǀHuru mâ da kwa sa abanam tsî. Obu kira tabasin, ora kin khoeb ta tabasin o. Awa istium sa ki. Ira diu muskira hao. Ka tsî kar ma kos kwa sin hindi. ǁNāba go mâ.